Snăn, Trăni Free ulum kơ čih čang ayŏng amai adei. Tinei kâo mâo sa klei hưn tah kơ klei knŭk kna cộng sản Việt Nam. Ñu mă, ñu pia bắt cóc. Hlăm anăn mâo tlâo čô. Tal sa ñu mă anăn Trịnh Xuân Thanh. Tal sa ñu mă Trịnh Xuân Thanh. Tinei kâo kŏn, kâo ƀuh. Msĕ si ñu mă Trịnh Xuân Thanh. Ñu mă Trịnh Xuân Thanh anei nă, msĕ si anăn, ngày 13 tháng 7 2017 ti čar Đức dih. Leh mă ñu Trịnh Xuân Thanh leh anăn kơ, ñu mă Trương Duy Nhất. Tinei mâo sa rup Trương Duy Nhất. Còn Trương Duy Nhất ñu mă sa rup. Ñu ƀơi ngày 26 tháng 1 năm 2019 ti Thái Lan. Bắt cóc. Leh anăn kơ ñu mă ñu pia Thái Văn Đường. Ñu mă Thái Văn Đường là ngày 13 tháng 4 năm 2023. 2023. Snăn anăn, Tô Lâm ñu hrei tinei anăn ti, lăn lăm ñu hrei, mơ̆ng ti hrei ñu hrei. Ñu hrei ngày 14 tháng 3 năm 2024. Anăn drei ƀuh anăn kơ klei bắt cóc anei anăn msĕ si Việt Nam ñu vi phạm bắt cóc xuyên quốc gia. Snăn anei hĭn arăng đăng hlăm trang mạng Facebook, mdah nền tảng YouTube, lu nền tảng. Arăng phát động ñu pia anăn kơ klei arăng srăng truy nã. Tal êlâo arăng truy nã Tổng thống Nga, đó là Putin. Hlăm anăn mâo Việt Nam, chắc chắn anei arăng truy nã msĕ si Tô Lâm. Tô Lâm anei, mtrŭn hdră, ñu mă msĕ si Trương Duy Nhất, ñu, Trịnh Xuân Thanh, ti anôk, ti čar Đức dih, drei ƀuh. Snăn klei anăn msĕ si drei ƀuh Tô Lâm, ñu kơ anăn ngă Tô Lâm ngă công an, tên công an. Ñu čih cho nên ông Tú bị cáo buộc đã tham gia hoạt động gián điệp và đã lại một số, như là xe chở đội an ninh mật của Việt Nam đi thực hiện vụ bắt cóc hôm ngày 17 tháng 3 năm 2017, sau đó tiếp tục chở ông Trịnh Xuân Thanh từ địa điểm bị bắt cóc vào Đại sứ quán Việt Nam tại Berlin. Theo phía công tố, ông Tú cùng với tám người khác đã lái xe chở Trịnh Xuân Thanh. Trịnh Xuân Thanh leh, leh anăn anei mă Trần Duy Nhất kơ ƀuh. Msĕ si Trần Duy Nhất hă. Msĕ si ñu mă anăn, drei ƀuh. Ti Thái Lan. Snăn drei ƀuh. Leh anăn Thái Văn Đường, Đường Văn Thái anăn. Snăn knŭk kna cộng sản Việt Nam ñu anăn đang đưa vào danh sách CPC. Mdah CPC. Snăn ti mbruê mdih anăn ngày 13 tháng 3 năm 2025. Hlăm anăn hlei pô lương hrei. Dua ñu A Trung. Ñu hrei tinei. Hlei, ñu mtrĕ hrei tinei. Ƀuh ôh, klei mnêč Yuăn čăm pĭm djiê Dega drei ti tơ hlue mơh. Snăn phung ñu mă bruă anăn. Kâo ñăk wĭt ñăk nao. Ñu mă bruă kơ prăk. Ñu djŏ mă bruă kơ ƀuôn sang ôh. Ih ƀuh ƀuôn sang ala dap kngư drei. Ya pa prŏng. Anôk dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, dơ̆ng sang ƀĕ ƀĕ sang jăn ƀu mâo ôh. Kyuadah drei ƀuh Yuăn. Ñu klei blŭ ñu mĭn snăk. Klei mĭn anăn djiê drei. Snăn ơ ayŏng amai adei drei ƀuh. Anei hĭn klei đăo drei. Ti ala dap kngư drei, ƀu mâo êngiê lŏ ôh. Wăt kơ klei hiu hiă, kơ êngiê drei. Anăn drei ƀuh ti ala dap kngư Tây Nguyên dih, msĕ si drei ƀuh, Y Pum hă, ƀuôn jă mơ̆ ñu. Hình như là ngày mùng 8 tháng 3, anăn rŭt kơ kôi kơ ti msat dih. Ƀuh mơ̆, knŭk kna, kâo sa ngă. Snăn drei dôk ti hdĭp ti Thái Lan, mdah dôk hdĭp ti čar Mi, mdah dôk hdĭp ti Việt Nam dih. Drei ƀuh, hlăm jih jang klei găn truh. Snăn yơh, pơnik ñu phung hrei ti Thái Lan anei. Ñu ƀu sŏng blŭ ôh, kơ klei ñu pia anăn knŭk kna tơ juă ngă sat msĕ si klei kâo blŭ anei hưn tah. Klei ñu bắt cóc Trịnh Xuân Thanh, ñu bắt cóc, ñu mơ̆ Trần Duy Nhất hă. Ñu bắt cóc msĕ si Thái Văn Đường. Hă. Ya ñu huĭ, ñu huĭ anăn sa rơdêh, ñu čang wĭt ala dap kngư Tây Nguyên dih, ñu huĭ. Knŭk kna ƀu brei wĭt ôh. Snăn yơh ñu huĭ. Pơ phung ƀơ Mi dih huĭ, kơ ñu huĭ. Ñu lač phung cộng sản tơ ƀơ Mi dih mơai. Blŏ ám sát ñu, blŏ mdjiê ñu. Ƀĕ kâo čang ñu mơ̆ ayŏng adei anăn, ti anăp drei dih anăn sngă. Drei dôk hlŏng lar mơ̆ hă, mơ̆ mơ̆. Đa đa 70 thŭn, đa 80 thŭn, đa 100 thŭn, đa 30 thŭn, đa 20 thŭn. Drei tôm ñu klei ruă tuang. Leh anăn sngă, leh anăn drei ñu pia ruă kdu, lŏ mdrao, ƀu ruă ktang lŏ djiê, ƀĕ dah, klei djiê dôk kăp leh drei ti anăp dih. Snăn yơh hlâo drei djiê, hlâo drei lui hĕ klei hdĭp ti lăn ala anei. Drei ngă ĕh samơ̆ ta klei jăk. Sĭt klei jăk anăn. Hưn dah, klei knŭk kna ktư̆ juă ngă jhat anak Dêga drei. Y Bham Êñuôl djiê leh. Sơrkơk djiê leh. Ăt dôk mâo sơrkơk mkăn lŏ. Ăt mâo Bham Êñuôl mkăn lŏ. Snăn amĭ ama kâo ñu lač anăn ayŏng djiê adei hdĭp pĭt kyâo. Snăn yơh. Kâo ăt anak Đê mơh, Y Bham Êñuôl ăt Đê mơh. Ñu pia Đê drei ñu lu ti Tây Nguyên tlâo pluh tơm čô djuê ana. Snăn Dêga la dăp ngư drei prŏng kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anak Dêga la dăp ngư drei hruê ti Thái Lan, ti čar Mi, ktang klei ƀơ̆ng huă. Ƀiădah ñu lač đăo kơ Aê Diê, huĭ mpŭ kơ Aê Diê, đăo kơ Aê Diê. Ƀiădah klei ñu ngă ñu mơ̆ thê. Hlăm Jêrêmi kdrêč pluh êma êlan pluh sa anei ñu. Ñu lač snei ñu lač. Kâo răk ƀĕ klei rŏn ñu čih snei. Klei ƀơ̆ng huă, ñu lač klei ƀơ̆ng huă anăn msĕ si klei ih dlăng hră m'ar ñu. Snăn anei ñu lač klei ƀơ̆ng huă anăn. Anăn drei dôk nanao, ƀu thâo ôh klei anăn. Sĭt drei ƀuh anăn, klei anăn, ñu čih hlăm Jêrêmi, kơ čai. Lĕ duah ruh hră drei. Hlăm Jêrêmi ñu čih. Hlăm hră Jêrêmi. Snăn ñu čih hlăm Jêrêmi ñu lač. Dlăng hră m'ar anăn ti pluh êma, hlăm pluh sa ñu lač. Dlăng hră m'ar anăn ñu lač. Msĕ si ƀơ̆ng leh klei drei ƀuh. Anăn drei ƀu krăn dlăng hră m'ar ôh. Ƀiădah drei tập trung về vấn đề Yuăn pia anăn nao tuh prăk kăk đuč về ñu pia anăn về tài chính đuč. Ñu mâo drei ƀu dlăng klei hră drei blŭ ôh. Anăn drei blŭ anăn drei lač tơ̆n đăo Aê Diê. Huĭ mpŭ Aê Diê. Huĭ mpŭ Aê Diê anei ih ngă djŏ. Huĭ mpŭ Aê Diê anăn anei. Ih mă bruă ñu hưn klei mrâo mrang jăk. Klei mrâo mrang jăk, jăk klei mrâo mrang jăk. Klei đăo hưn kơ arăng. Mơ̆ dah klei sĕ kơ klei hưn mă bruă sĕ kơ lač anei klei Yuăn. Ktư̆ juă ngă jhat Dêga drei xuyên quốc gia. Mơ̆ truh čar Đức tih. Snăn arăng đưa vào danh sách, danh sách ñu CPC. Ñu dah arăng srăng kă kơ̆ng ñu đơ phung mă ñu vi phạm anăn. Arăng mâo brei nao kơ čar mkăn ôh. Thậm chí prăk kăk ñu ti anôk nhà băng Thụy Sĩ arăng sĕ akăt mơh. Snăn ayŏng adei drei anăn đăm huĭ ktang drei ôh. Drei mâo djŏ sĕ si ñu pia anăn djiê mnuih ôh. Drei djiê mnuih ti anôk drei nao čar Mi tŭ ăt mă mơh. Snăn ñu mâo ayŏng adei drei ti la Thái Lan anei. Msĕ si ñu pia anăn lệnh truy nã, ñu mâo hră truy nã. Msĕ si kâo ƀuh. Mơ̆ čăm mâo hră truy nã mơh. Leh anăn, Aga mâo hră truy nã mơh. Lĕ ayŏng adei drei dôk ti Thái Lan anei ăt mâo hră truy nã mơh. Ƀĕ drei mâo mdjiê mnuih ôh. Klei hră truy nã ñu ai mang đuč. Ñu pia đánh chó dọa khỉ, mâo huĭ ôh. Drei huĭ sa klei drei huĭ brei ƀu hưn dah ôh. Ƀiădah drei truh drei knhal tuč drei djiê hĕ, jing klei drei mă bruă jing mâo mâo ênoh ôh. Snăn ñu čih hlăm Mathiơ adơi pluh năm êlan dua pluh năm ñu lač. Sa čô anăn ñu mâo, ti mâo. Ñu mâo anăn djăp mtam anăn. Ƀiădah anăn sơngă ñu djiê hĕ. Hruê anăn sơngă ñu dưi mtlaih mngăt ñu. Mơ̆ dah anăn sa čô anăn đăm huĭ ôh knŏng mdjiê hlăm kđeh đuč ƀiădah mngăt ih. Mâo mâo ñu lač mâo mâo ñu mâo dưi mdjiê ôh. Ih huĭ ih kơ pô Aê Diê pô ih. Aê Diê lač Aê Diê. Ih dlăng hlăm hră Xuất Ê-đô Ký Yuăn lač kdrêč kjuh êlan sa. Yêhôwa Aê Diê lač kơ Môsê ñu lač, Môis anăn. Kâo brei ih ngă ñu pia anăn Aê Diê kơ Pharaôn, Arôn jing pô hưn êlâo, Yuăn phát ngôn viên. Snăn anei ơ ayŏng amai adei. Klei čŏng lač anăn tơdah sa ai mbĭt thun dah klei soh knŭk kna Cộng sản Việt Nam ktư̆ juă ngă jhat nak Dêga drei. Msĕ si brei mdih, hruê pluh. Ñu čih ti anei anei, sa drei lĕ lăn lăm rơlan, lăm. Ñu hriê ti Thái Lan anei. Klei ñu hriê anăn Thái Lan anei ngày 14 tháng 3 năm 2024 anăn. Ñu hriê, ñu ba klei đăp ƀơnang, ñu ba klei rŭng răng. Ñu ba klei pơmĭn msao, ñu ba klei djiê brŭ kơ drei čang drei. Ih ƀuh mơ̆ng anăn, ană kơčô đưm hung, ană kơčô čang răm amra tleh mơh. Lĕ klei drei mă bruă knuk tleh mơ̆ng anăn knŭk kna ñu mă drei. Drei mâo mă bruă knuk mă drei ôh, mă drei. Anei hĭn ñu kăp mă drei, mơ̆ng atông hŏng Y Lương anei, ñu kăp mă, hlei pô mă bruă, ñu brei kơ công an Thái mă, leh anăn ñu čang pơtê. Ƀiădah, Thái anăn arăng ăt kă leh, hlăm klei soh ñu. Ƀơi anăn